Laflar, angıları ilaçlêêr. Eer aar operaţiyadan sora hasta insan ilaçlansa da, onun güüdesindä kalêr derin yaralar, angıları acıyêr hem yavaşıdêr insanı. Hep ölä yaşamanın başka dolaylarında da. Çoyu insannar görünerlär başarılı, şen, kısmetli, ama kalpleri dolu acıylan, angısını kimseylän paylaşamêêrlar. Şakıcı Jonathan Winters bir annatmasında demiş: "Aalaşmaa sevmeerim, ama aklımdan hiç çıkmêêr laflar, angıları yaralêêr içimi. Bobam dediydi bana: 'Sän uşaklarımın arasında hepsindän betsin, hepsindän prostsun.'" Taa sora, açan gitmişti armatada işlemää denizdä, gemidä, dünnenin ikinci cengindä, ozaman bir dä yalpak laf hem yardım kabletmemiş evdekilerdän. Evä döndüünä dä esap almış, ani anası sıbıtmış onun hepsi rubalarını. Pek üfkelenmiş da sormuş anasına, neçin bölä yaptı. Cuvap kabletmiş bu türlü: "Neredän bän bileceydim, ani sän diri evä dönecän?" Taa sora Winters dünnenin en anılmış şakıcısı olmuş. Ama içindeki yaralar hep bir kalmışlar, hep bir kanarmışlar. Annayın, ani laflarınız yaralayabilir hem ilaçlayabilir. Siz kaavileyebilirsiniz birini onnarlan hem kurtarabilirsiniz bir kimseyi aarlıklardan. Nicä var nicä büün yardımlarsınız onnara, kim zeetlener. Paylaşın onnarlan diil kendi düşünmeklerinizlän, ama Allahın lafınnan. Allahın lafı der bölä: "Diveç sevgiliklän sevdim seni, da bu üzdän baaşlêêrım iiliimi sana." İeremiya kiyadı, 31-inci baş, 3-üncü er.